Call is being publicly streamed. Mi de ro, mi de ro, mi de ro. Kẹrẹ mi de ro. Da kẹrẹ mi de ro. Obo wa rẹrẹ da ye mere ya mi. Echeyọba. Isoko de roro. Kẹ vwẹ mi de roro. Obo ra re da re mere ra. Ozu ewe. Wa do, wa do, wa do, wa do, wa do. Okay wa na, I am testing out my live stream devices. Me know say emu ejobi na bọ she phiyọ. Kidie ukpe rọ cha na, mẹ vẹ owa gbe she, will be on this social media, on YouTube, teaching everything Urhobo, Urhobo language, Urhobo culture, Urhobo tradition, Urhobo issues. We'll be discussing all of them live and direct. O vwe emu ọvo mi mrẹre, okay, that just about a few days ago, ọmọtẹ ọvo kọ ra shọ ọmọ rọye vwọ kẹ pastor, you know, pastor na ọ general overseer. Kidie nyo, e ku dje eme Ọghẹnẹ na, ọna re nẹ akpọ bohwo o. Avwanre Urhobo ta nẹ, uvwevwi kuku riẹriẹ vwẹ asa ọke ana ghọghọ nẹ, evu Nigeria na wana, uvwevwi ki kuku riẹriẹ vwẹ asa ọke na, ẹnẹ aye shẹ emọ raye na. Ọke awanre ejo, ọke me vwa ọmọtete na, mi nyo eme ihwo ta nẹ, aye shẹ emọ raye. Jọ dia ihwo Urhobo re shẹ emọ raye, mi ji nyo nẹ ohwo Urhobo shọ ọmọ rọye ejo o. Ọna yọ sọ mi tu nyo nẹ ohwo Urhobo ọ shọ ọmọ rọye. Ohwo Urhobo ra vọ ji wa dọ ọmọ jere. Wa kerọ, e ja sumu ni ta, okay, ya. Mm. Ẹhẹ. Mi de roro. Mi de roro. Mi de roro, isi o ado. Mi de roro. Mi de roro. Mi de roro. Where the back and every day, Lulu. Ọ̀rọ̀ bí ẹ̀dá dáre mẹ́rẹ̀ ọ̀rẹ́. Ṣé ìdílé ló ṣe ó adó? Ẹ, Ọyena wa reyọ re, wọ vwọ kua kpo otọ re, wa riẹ ọyena, kidie o kua kpo asa, asa wọ vwẹ oma, wọ da kua kpo oke, oke kue otọ kiri, ekpẹ tipa mrẹ na. So I think this one is just okay. Let's see whether it came out right. Wọ da mrẹ video na, wọ da ni ovwo sha da mu ivu mi eti do re. I'm just testing the microphone. Testing the microphone. Huh? Uh-huh.